ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ କେନ୍ ମାଗିଆ ଲୁକିଛନ୍ ଇଆଡ଼େ କେନ୍? ତୁଇ ଏଠି କିଟା କରୁଛୁ କହ? ଏଠି ତୁଇ କିଟା କରୁଛୁ କହ ତ? ହାଁ? ତ କେତେ ଜଣ ଲୋକ କହ ତ ମକେ? କେତେ ଜଣ ଲୋକ ଏଠି ତୋକେ? ଏଠି। ଏଇଠି? ଏଠି? ନାଇଁ ତ। ଆଉ ଇଆଡ଼ୁ ଗୁଟେ ପିଲା ବାହାରିଲା, ଆଡ଼େ କାଇଁ ଗଲା ସେ? କେତେ ଜଣ ଲୋକ ନାଇଁ କହ? ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲି ରେ। ହେଲେ କିଏ କିଏ ଗେନେ ତୋକେ? ନାଇଁ କହି। ନାଇଁ କେହି କେହି ବି? ହୁଁ। ହେଲେ ଜ୍ୟାକେଟଟା କେନ୍ତା ଖୋଲା ହେଲା ତୋର? ଆ ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲି ହେଲେ ଜ୍ୟାକେଟଟା ଖୋଲି କରି ତୁଇ ଶୋଇଲୁ? ଏଇ ଡାଳଟା କିଏ ଭାଙ୍ଗଲା? ଏଇ ଡାଳଟା କିଏ ଭାଙ୍ଗଲା ଏଟା? ଆରେ ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲେ ଆଉ କିଏ? ନାଇଁ, ତୋର ବିଆଟା ଦେଖା ତ, ପାଣି ବାହାରୁଛି। ଏ ଦେଖା, ଛାଡ଼, ତୁଇ ଶୋ ତ ଶୋ। ତାର ଦେଖା ସବୁ। ଏକା କି କେବେ ଏକା?କି?ଏକା? କେତେ ଜଣ ଗେଇଛନ୍ କହ? କେତେ ଜଣ ଗେଇଛନ୍ ତୋକେ? କହ।କିଏ ଗେଉଛି? ହାଁ? ନାଇଁ ଗେଇ ରେ। ନାଇଁ ଗେହି ରେ। ତୋର ଜ୍ୟାକେଟଟା କେନ୍ତା ଫିଟା, କେନ୍ତା ଖୁଲଲା ତୋର ଜ୍ୟାକେଟଟା? ଗୁଟେ ଲୋକଠୁ କେତେ ଟଙ୍କା ନଉ କହ? ହାଁ? କେତେ ଟଙ୍କା ନଉ ଗୁଟେ ଲୋକଠୁ?ର, ର, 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 ଚୁପ୍ ହେଇତା ର, ଚୁପ୍, ନାଇଁ ପିଟ, ନାଇଁ ପିଟ, ନାଇଁ। ଏଇ ତୋର ଦୁଧ୍ ଗାଏଗା କେନ୍ତା ଖୁଲା ହେଲା ବେ, ଏଇ ଦୁଧ୍ ଗାଏଗା ତୋର? ର ନା, ଚୁପ୍ ହେଇଗଲ। ବେ କୁନ୍ଦ୍ରୁ, ଏତା ବାହାରକେ ବରୁନ୍ ଚାଲ। ର, ର, ଏଇ ତାର ଦୁଧ୍ ଗାଏଗା, ଏଗା ମାଗେ ହି ଏଗା କେନ୍ତା ହେଲା ବେ ତୋର? ବେ ଚୁନ୍, ମାଗିହା ପିଟ ଦେ, ତୋର ଗାଣ୍ଟା ମାଗିହା ଫୁଟାନ ଲଗଉଛୁ କୁଏ? ହାଁ?ଦାଦାଗିରିକାର ସାଙ୍ଗେ ଗିହା ଖାଇଲୁ ବେ ତୁଇ? କାଠୁ ଗିହା ଖାଇଲୁ ବେ, ମାଗେ ହି? କିଏ? ତୋର ମାର ବିଆଟା ମା, ତୋର ଚୋ। କିଏ ଚିହ୍ନବୁ କି ମାଗିହା କିଏ ଯେ? ହାଁ? ଚିହ୍ନବୁ? ଡାକବି ବିଜାକାଟା ଲୁକ ହେ। କାର ସାଙ୍ଗେ ଗିହା ଖାଇଲୁ? ତୋର ବିଆଟା ଦେଖା ମାଗେ ହି। ତୋର ବିଆଟା ଦେଖା ବେ। ଡାକବି ଗେଲା ଢାଳବି, ଡାକବି? ହଁ, ଡାକ। ଡାକ, ତୁଇ ମାଗିହା ରାସ୍ତା କେ ବାହାରୁ। ଏଇ ଭଳିଆ ଚାଲ ବାହାରୁ। ତୁଇ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଏଇ ଭଳିଆ ବାହାରୁ ଚାଲ, ଏଇ ଭଳିଆ ଚାଲ, ଏଇ ଭଳିଆ ଚାଲ। ଧର, ଧର। ଉଠ, ଉଠ ମାଗେ, ଉଠ। ର, ର, ଏଠି ସିଏ ମାତି ଯାଇଛି, ଥାଉ, ଏଠି ଶୋଇଥାଉ। ଏଠି ଶୋଇଥାଉ, ଆଇ ପାଞ୍ଚ ଲୋକକେ ଡାକବା ର। ମାଗେ ହି ନାହେଲେ। ତୋର ଏଇଗା, ଏଇଗା କେନ୍ତା ଫିଟଲା, ଏଇଗା ତୋର, ଏଇଗା, ଏଇଗା, ଏଇଗା କିଏ ବେ? ଏଇଗା କେନ୍ତା ଫିଟଲା ବେ? ବେ, ଶୁଣଲୁ। ତୋକେ କେତର କେ ହେଲା କହ ତ ମକେ? ସେ କେତର କେ ହେଲା? କେତର କେ ହେଲା ବେ? ଘରେ ଥିଲୁ ଆମେ। ହେଲେ ଘରେ ଥିଲୁ, ଏ ଜଙ୍ଗଲରେ କେନ୍ତା ଆଇଲୁ? ଏଇଟା ତୋର ଘର କି ବେ ଏଇଟା? ଏଇଟା ତୋର ଘର? ଏଇଗା, ଏଇଗା, ଏଇଗା କି ଗା, ଏଇଗା? ହଁ। ହେଲେ ଘରୁ ଥିଲୁ ହେ, କେ କେନ୍ତା ଆଇଲୁ କହ ମକେ? ଏଇଗା ତୋର ଦୁଧ୍ ଏଇ ଜ୍ୟାକେଟ୍ ଗା କିଏ ଖୋଲିଥିଲା ଏଇଗା? ହାଁ? ବେଇ, ତୁଇ ତ ଘରେ ଥିଲୁ ହେଲେ, କେ କେନ୍ତା ଆଇଲୁ କହ ତ ମକେ? ତୁମକେ ପୋଲିସ କେ ଫୋନ କରୁଁ ବେ? କେନ୍ତା ଆଇଲୁ ବେ ମା ଆଗେ ହେଇ? ହାଁ? ଏଠିକେ କେନ୍ତା ଆଇଲୁ ବେ? ତୋର ବିଆଟା ଏତେ ଖୁଜଉଛି, ଯା, ଏ ବାଇଗଣ ଗୁଟା, ଏ ଗଛ ଗୁଟା କାଟ ତ, ଗଛ ଗୁଟା କାଟ। ଗେହିବି ମୋର ବାଣ୍ଟା ଆଉ। କେ ହେ, ମା ଆଗେ କେ ଗେ? ଦେ, ତୁ ଏଠି ଗେହିବି ମୁଁ ତାକୁ ଆଣି ଆଗେ।ର, ର।ତୋର ଗେହି କରି ନାଇଁ ତ ପୁଣ୍ଟି ଛାଛ ଜାଣିছ ତ। ତୋର ବିଆଟା ଏତେ କୁଲକୁଲଉଥିଲା କେବେ, ହାଁ? ତୋର ବିଜାଘାଟ କାହାର ଘରର ତୁଇ? କାହାର ଘରର? ହାଁ? ଡାଡୁରୁଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ର, ତୋକେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ କରିଛେଁ। ର, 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 ଭିଡିଓ କରିଛେଁ ଭାଇ, ଏତେ ଟେନସନ୍ ନାଇଁ ନେ। ଠାଳୁକେ ଫୋନ କର, ଠାଳୁ ଆସେ, ଆମ ଡାଡୁରୁ ଝି ବୋଲା ପୁରା।ର।ଡାଡୁରୁ ଝି ତାକର ସମ୍ପର୍କ ଅଛି, ଦେ ଫୋନ କର ଠାଳୁ। ଆନ୍ଥଡ଼େ ଗୁଟେ, ଏଟା ଗୁଟେ। ର ତ, ମାଗେ। ଏଟା ଗେହି ଦଉନି ଗୋ ମାଣ୍ଡ ଜং। ଦେ ନା କେତେ? ହଁ। ଦେ ଛାଡ଼, ମୁଇଁ ଲଗେଇବି। ରହି ତେବେ। ରହ ବେ, ମାଗିଆ। ନାଇଁ କି ଛାଡ଼। ଏ, ଏଡମୋ ଟା କି ବାଟା? ରହି।